ئامانی، ئامانی. ئەنە ئامانی برا. سەلام عەلێک، ساڵێ تازەی چ يا رب العالمين. خاسەنی شکور. نەفەرماوی دلێ؟ ئەبێ کو بەڵێ نا، کورە پێ کو یەتیمێک. کێنەنە مەسعود؟ هیچ نییە لالۆ، کۆڤیدی 19 کرۆناتە. ئەزرائیلە، واچوو کێنە. ئەنە ماچوو بۆ ئیدی مەری. ئەتی ساڵێ تازێنە عەیبا چێنە وێم تەنیانا. مەتەرسێ. پیاوەتی کەرە نەلیما پۆرە. کورە نە برا، بێخەم بێ. زێڕاوە کەرەن. هەتیم، یە تەکسیر نەکەن و باوی سوودوێ. بەخوا مامۆ تۆ فرە وەش دەسێنی. یانێ کرۆناگیری سەعاتێ بڕمە. تۆ ماچۆ سەرەمانە. ئەنچی خێرا. باب لوە دوێ چایێ بارە وەرمێ، چای مەوەری؟ کورە مەلا هەتیم نەکا تەکسیر کەرۆ، چاشتیچما کەمانە.